Mwohn atail doula nan atail iren kaweid en menseng en rahnwet, ma peki kitail en ehupene, I pahn sansal. Kapinga komwi Maing Samat Koht Lapalap, se kapinga kin komwi oh mahsen mour me se pahn pil karonge. Oh I peki komw ketin keiekihdi mahsen wet kehl oh eripit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ei kehl, a iei komw me kin tuhtre ansou koaros. Ansouohte se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, oh salihdi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk en tiesemwe padahk wet pahn pweida Sehdan, pwe ke luhsehni lohpwuo, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais I peki mepwukat koaros. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet koasoia, Nennenla nan Ansoun Kahpwal Akan. Nennenla nan Ansoun Kahpwal Akan. Oh atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Mark, pwuken Markus, irelaud 4, iretikitik 39 lel iretikitik 40, me koasoia, Sises eri ketin kipada oh angiangiada melimelo, mahsanih, Tokedi, e ahpw pil mahsanihong ilong kan, Kumwail meleileidi. Eri ni ansowohte meleilei, melimelo pa tokedi ahpw meleileidi kowahlap. E ahpw ketin mahsanihong irail, Dahme kumwail masepwehngki, dah amwail pwoson, dah kumwail saikinte pwosonla? Ni pwuken wai koasoia me Sises mahsanih, Peace, be still. Meleileidi soahng koaros. Mie mehlel siluh me kitail wadek nan iren wadawad en menseng en rahnwet me I men ehukihong kitail. Keieu dene, Nennenla. Nan ansoun atail kahpwal akan, pahn pak tohto kitail kin song oh men apwalih, ahpw pein Koht me ketin mahsanihong kitail, kitail en nennenla. Pein ih me ketin mahsanih. Nan Pisalem 46, iretikitik 10 koasoia, E kin mahsanih, Kumwail katikedi amwail mahwen kan oh esehla me ngehi, iei Koht, me lapalap ie rehn tohn wehi kan, me lapalap ie nin sampah pwon. Pwuken Pohnpei, ekis reirei, pwuken wai koasoia, Be still and know that I am God. Kumwail nennenla oh ese me iei ngehi me Koht. Pwe sohte mehkot re kak wiahda. Ihte ma pahn pein apwalih atail iren kahpwal akan, sohte mehkot mwahu pahn pwarada. Aramas pahn doadoahk, kehlen aramas pahn doadoahk. Oh ni ansou me kehlen aramas pahn doadoahk, kitail wiahda dihp mwohn Koht. Kitail kak wia soahng koasoi me sohte mwahu kan. A ma kitail pahn nennenla mweidohng Koht en apwalih atail iren kahpwal akan, pein ih pahn ketin apwalih oh soahng koaros pahn mwahu. Kitail anahne kitail en kin nennenla. Ansou me kitail pahn sohpai kahpwal laud kan, sohte lipilipil soangen kahpwal da, kitail dehr mwekmwesei, kitail nennenla oh kilengkilenglahng Koht. Pwe pein Koht ketin mahsanih nan ah mahsen, Ngehi me pahn ikih. Koht uhdahn pahn apwalih atail iren kahpwal me kitail kin lelohng loale kan. Nan Eksodos irelaud 14, iretikitik 13 koasoia, Moses ahpw sapengkin irail, Kumwail dehr masak, kumwail nan kapehd kehlail, oh mwasahn dahme Kauno pahn ketin wiahda pwe en ketin kapitkumwailla rahnwet. Pwe mehn Isip pwukan me kumwail kilikilang rahnwet, kumwail solahr pahn kilang irail kohkohlahte. Nan pwuken wai koasoia, Fear not, stand still. Kumwail dehr masak, kumwail nennenla. Ansou me Moses kakaluwa serien Israel kan sang nan wehin Isip, kohkohla lel ni sehd weitahta, mehn Isip kau ahpw pwakih irail. Ansou me re kilangada mehn Isip kau kohkohdo, irail masepwehkada. Irail tepda complain ong Moses, Dahme ke waikihdo sang nan Isip, sen kohdo mehla wasaht? Ahi me Moses padahkihong irail, Kumwail dehr masak, kumwail nennenla. Kumwail pahn kilang Koht, dahme Koht pahn wiahda, pwe mehn Isip me kumwail masakada, kumwail solahr pahn pil ehu kilang sang rahnwet kohkohlahte. Eri dahme re wia? Irail mweidohng Koht en uhd doadoahk. Eri ni en Koht ah doadoahk, dahme wia? Koht ketin pwalangpeseng lepin sehdo, irail aluhla loale. Ansou me mehn Isip kau kilang irail loale, re song pwakih irail kohla, ilong kau pwurpene oh komw pwurailla koaros. Koht me doadoahk. Pil pahn duwehte kitail. Koht pahn me wiahda samwa doadoahk mwahu kan, oh nan ansoun atail iren kahpwal akan. Pil nan Chronicle keriau, irelaud 20, iretikitik 17 koasoia, Kumwail sohte pahn pei nan mahwen wet. Kumwail pahn koasoanehdi kumwaildi oh awih. Kumwail ahpw pahn patohwan dahme duwen Kauno eh pahn ketikihong kumwail en powehdi. Kumwail mehn Serusalem oh mehn Suda, kumwail dehr peikasal de masepwehk, kumwail patohwei mahwen Kauno pahn ketin ieiang kumwail. Nan pwuken wai o koasoia wasa me nda, kumwail sohte pahn pei nan mahwen wet, kumwail pahn koasoanehdi kumwaildi oh awih. Nan pwuken wai o koasoia, "Stand ye still." Kumwail nennenla. Kumwail pahn kilang ansou me mehn Moab oh mehn Amon irail kohdohla mahweniong Nanmwarki Sehosaphat nan Suda, irail pil masepwehkada. A mie emen soukohp me Ngehn Sarawi dihp ewe me padahkiong irail, kumwail nennenla, kumwail pahn kilang dahme Koht pahn ketin wiahda. Eri me wiawi, sohte mehkot re wia, irail nennenla. Dahme pwihn o diare, uhdpwurpene nanpwungarail, irail kemehla pein irail. Ihs me doadoahk? Koht me doadoahk. Pwekida? Pwehki irail pil nennenla oh mweidohng Koht en doadoahk. Mwalse mehn Amon oh mehn Moab, peneineien serien Israel kei me pwihn me re nda Ammonites and Moabites. Nein Lot nah serepein kau me wiahda pwihn et. Emen wiahda Amon, emen wiahda Moab. Ahpw irail sohte sewese Israel ni irail mwekidisang nan Isip kohla nan sapwen inowo, irail iang mahweniong irail. Kahrehda Koht sohte sewese irail pwe re sohte sewese Israel. Kahrehda e koapworopwor irailla. Irail uhdpwurpene oh poakohdi pein irail. Pwekida? Pwehki Koht me doadoahk. Nan Iohanes irelaud 15 koasoia, ngehi me tuhkehn waino ah rah kan kumwail, mehmen me poadohng ie oh ngehi ong ih, pahn uhdahn wah tohto, pwe kumwail sohte kak wia mehkot ma I sohte pahn ieiang kumwail. Eri ni atail kin doadoahngki pein atail kehl ansou me kitail kin sohpai kahpwal laud kan, Krais mahsanih me sohte mehkot re kak wiahda. Likin ih, sohte doadoahk ieu me pahn mwahu me kitail kak wiahda ma e sohte pahn iang kitail. Kahrehda, kehlen aramas, kitail anahne kitail kin mweidohng Koht, kehlen Koht en doadoahk. A kehlen aramas, kitail anahne kitail en nennenla oh mweidohng kehlen Koht en doadoahk. Me Krais ketin mahsanih, kumwail sohte kak wia mehkot ma I sohte pahn ieiang kumwail. Kitail anahne kitail en kilenglahng Krais ansou koaros, kilenglahng Koht atail kahpwal akan oh wie nennenla. Keriau, dehr masak. Kitail en dehr masak. Dene, e ahpw ketin mahsanihong irail, dahme kumwail masepwehki? Ni Krais ah ieiang kitail, dahme kitail pahn masepwehki? Ihs me kitail pahn masak? Koht kelehpw me kitail pahn masak. Kilang nan Madiu irelaud 10, iretikitik 28 koasoia, kumwail dehr masak irail kan me kin kemehla paliwar, re ahpw sohte kak kemehla palingehn. A kumwail masak Koht me kak ketin kemehla paliwar oh palingehn, oh kesepwekilahng ira koaros nan ehl. Koht kelehpw, ahpw atail masang Koht sohte pahn duwehte atail lomwki eni ape. Ansou me kitail sehse Koht, pil mie souleng rahn pwukat me pil kin lolomwte. Soh, atail lomwki Koht, atail masang Koht, kitail en wauneki ih, ih lomw me kitail anahne kitail en ahnikihong Koht. Masang Koht mihmi ni lomwki, wauneki ih. Kaidehn kitail en masak duwehte kitail masakda aramas, kitail masakda eni. Eri Koht kelehpw me kitail anahne kitail en masak, ih kelehpw. Nan Rom 8 iretikitik 31 koasoia, eri dahme kitail kak koasoia ni atail lelohngehr mepwukat koaros? Ma Koht pahn ketin uhpalihkin kitail, ihs me pahn kak, ihs me pahn pelian kitail? Ma Koht pahn ieiang kitail, sohte aramas de sohte mehkot pahn kak en pelian kitail. Sehdan pil nah kan pil sohte kak pelian kitail. Pwe dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, ih me ieias loalomwail, lapasang ih me mihmi nan sampah, ihs me mihmi nan sampah? Sehdan oh nah kan koaros, Sehdan oh nah kan koaros me wie doadoahngki. Eri, ma Koht pahn ieiang kitail, a dahme kitail pahn kitail en masepwehki? Ma Koht pahn ketin uhpalihkin kitail, ma pahn ieiang kitail oh uhpalihkin kitail, ihs me pahn pelian kitail? Ei, peliatail pahn lelohng ie, ahpw e sohte pahn kak pweida pahn pak ehu. Peliatail pahn lelohng kitail, ahpw e sohte pahn kak pweida pahn pak ehu, pwehki dah? Pwehki Koht ieiang kitail ansou koaros. Nan Rom 8:37 koasoia, soh, pwe ni soahng pwukat koaros, kitail powehdier unsek sang ni manaman en ih me kin loalloale kitail, me kin loalloalehkitailehr. Soh, pwe ni soahng pwukat koaros kitail powehdier unsek. Atail powehdi unsek, pwe Koht kak kin ieiang kitail ansou koaros. Ma kitail pahn kilenglahng ih, atail powehdi unsek. Ma kitail pahn kin pein doadoahngki atail kehlen aramas oh song kitail en apwalih kahpwal me kitail lelohng kan, atail powehdi sohte pahn unsek, pwe aramas iang eh doadoahk. Kehlen aramas iang eh doadoahk. A Koht me kitail en kin kilenglahng ih ansou koaros. Pwe ni ah ieiang kitail, kitail ahnekier powehdi unsek. Ahpw e pil kin apwalong aramas ni ansou me kahpwal pahn kin lelohng uhk pwe uhdahn e kansensuwed. E sohte kansenamwahu ansou me ke pahn lelohng nan kahpwal. Ke pahn men pelian, ke pahn men wia mehkot me pein aramaso pahn, kehlen aramaso pahn doadoahk, ahpw e sohte mwahu. I tamanda ansou me I director en public safety. I kin ale kisinlikou sang rehn lawyer kan. Neirail kisinlikou kan inenen ngour kelingeringer ong me pid polis. Uhdahn kansensuwed neirail kisinlikou ka, ahpw I kin medewe en sapeng. Ahpw I kin nda soh, I kin mweidohng AG office en sapeng. Pwe ih ahn AG office ah pwukoa mwo, ren sapeng soangen kisinlikou me duwehte mwo kan, sohte ahiong. Ahpw uhdahn I kin men sapeng oh pelian irail. Ahpw sohte ahiong, kaidehkin ahi pwukoa mwo. Pil duwehte kitail aramas, ni atail pil lel nan kahpwal laud, sohte atail iang kitail en pein sapeng oh song kitail en apwalih. Kitail mweidohng Koht en apwalikin kitail. Ma Koht pahn apwalikin kitail, soahng koaros pahn mwahu. Pwe e ieiang kitail. Nan Iohanes 14:27 koasoia, I kihong kumwail popohl, pein ahi popohl me I kihong kumwail. I sohte kihong kumwail nin duwen me sampah wet kin wia, kumwail dehr nsensuwed oh pahtou oh masak. Pwe ni popohl en Koht ah ieiang kitail, popohl wet pahn kamehlele kitaildi. Oh ni atail pahn kin lelohng soangen irair kan me kin kansensuwed kamasepwehn kan, kitail sohte pahn pwupwidiong pahn kasongosong laud kan me kin lelohng kitail, soangen kahpwal laud kan me kin lelohng kitail, pwehki Koht ieiang kitail. Ah popohl sinsile me uhwong kitail kan. Kitail sohte wehwehki soangen popohl wet. Kitail sohte wehwehki, sohte men kitail kadehde ahpw ihte kitail ahneki popohl ehu. Ni ansou me kitail mi nan irair en kahpwal akan, popohl wet kin sinsile kitail, ieiang kitail ansou koaros. Kesiluh, kitail en ahneki pwoson. Nan Rom irelaud ehu, iretikitik 17 koasoia, pwehki rongamwahuo kin kasalehda duwen Koht eh kin ketin kupwurehda pwe aramas en pwungla reh. Eri, met pwehki ar pwoson sang nin tapi lel ni imwi. Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, me pwungla rehn Koht pwehki pwoson pahn mourla. Nan pwuken wai e koasoia, the just shall live by faith. Me pwung kan pahn momourki pwoson. Pwoson me kitail momourki, sohte Koht me kitail pwoson Koht, kitail kamehlele me mie, ahpw kitail saikinte kilang. Nan Korint keriau irelaud limau, iretikitik isuh koasoia, pwe pwoson me kitail kin weweidki, kaidehkin marain en paliwar. Pwe pwoson me kitail kin weweidki me kin kakalwai kitail, kaidehkin kohsang dahme kitail kilang. Ma kitail kilang mehkot, e duwen ahte pahn pwoson, pwe kitail kilangehr. Soangen lokaia me nda, I sohte pahn kamehlele lao I kilang. Kaidehkin lokaiahn pwoson mwo. Pwoson mehkot me kitail saikinte kilang, kitail ahpw kamehlele me e pahn mie. Ih pwoson en mwo. Duwehte atail sohte kilang Koht, a kitail ahpw kamehlele me e mie, oh kitail kamehlele ehu rahn me kitail pahn kilang ih. Nan Petrus keieu, Piter keieu, irelaud 1, iretikitik 8 lel 9 koasoia: Mehlel me kumwail poakohng ih, mehnda ma kumwail sohte kilang ih. Me kumwail, mehnda ma kumwail sohte kin kilang. Mehlel me kumwail kin pwoson, mehnda ma kumwail sohte kin kilang ansou wet. Ih wasa pwoson kohsang ie. Kitail sohte kilang Koht, kitail ahpw kamehlele. Eri kahrehda kumwail ngisingiski amwail peren ni soangen peren ehu, me aramas sohte kak kihong nin lokaia. Kitail ahneki peren laud, pwehki pwoson me kitail ahneki. Pwoson wet kihong kitail koapworopwor me ehu rahn uhdahn kitail pahn kilang Koht. Kitail en dehr peikasal, kitail momourki pwoson. Pwehki aramas aleier wahn amwail pwoson, pwehki amwail aleier wahn amwail pwoson, iei komourpen ngehnomwail kan. Pwoson me kitail pahn komourkihla. Sohte doadoahk ehu pahn patohng me kitail pahn kak en komourkihla. Pwe sohte mehkot me kitail wiahda me warohng Krais en ketikihdo kamakam kin kitailla. E ketido pwehki e poakohng kitail. Oh e wia doadoahko ni lohpwuo, pwe ma kitail pahn pwoson, komour pahn lelohng kitail. Ihte, sohte ehu soahng me kitail anahne kitail en wia. Kitail sohte anahne kapwaiada kehlen aramas, pwe kitail en kak kenkenla rehn Koht, soh. Pwoson te me kitail pahn kak kenkenkihla rehn Koht. Nan Ipru irelaud 11, iretikitik 6 koasoia: Eri pwoson me kitail momourki, kaidehkin dahme kitail kilang. Pwoson te me kitail wie momourki. Eri ih me pahn kahrehiong kitail mour soutuk. Pwoson kelehpw. Oh I men kairkihla iren kair wet: Ni omw pahn lel nan kahpwal akan, ni omw pahn lel nan kahpwal laud akan, nennenla, dehr masepwehk, oh ahneki pwoson. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi, Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdi ni lohpwuo, pwain ie dahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God, pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie.